Chakma Autonomous District Councilor sub headquarter Lompughat Borondi adamor bek oma oma NGO leaders ar bek driver joda dolor muluk muluk mada judo, se loge police aro Vasekai YLA loge Lompughat bugot jedokkani ade haje Borondi adam age, bek village councilor murubbi loge adamor bap-bei ma-bonun milinei ekko Oma Temmang Hola jugol gora oye. Bibhinno organization, executive committee, aro iyot amar bibhinno teacher community. Mor mote committee jodi banele overall jodokkani issue udi. Na, mane manuchchune aro haje no mani bolon nei. Juju bekkunore arekbar Changma Times-o toppettun bek se lok sune lokkuno sidu. Ecche 7 tarik June mas 2026 ingrejit. Ecche benne diborot Chakma Autonomous District Councilor sub headquarter Lompughat Borondi adamor bego dangor NGO jibe sara Chakma Autonomous District Councilor dangor NGO hoi, jibe nahi Chakma Gauchhi Joda. Se jodabo ecche adamor hoyekkani adamor sujug subidettei Oma Temmang Hola jugol gocche. Jot aje loyon Vasai Police Stationor kamsari, Lompughat aro hai hure jedokkani bosotti oye adam age, bek adamor village councilor murubbi, se loge bek driver association, se loge village council Vasekai adamor president. Salen mili dongor hon hon agenda ugure hoda alochona gora oye. Ek olode adamot je pode pode andaj gurinei hugur aro jiguno eman eri don, jar phole hoyekkani ghotonayo gudi jeye. Senotte siyeni hi gurinei control raga jai, se ugure hoda alochona gora oye. Aro Lompughatot je ekkan guri PHC, ortat firille sal age, se firille salor je pottan onek harap oi puri age, sen hi gurinei jadi madi bana jai, se belayo hoda alochona gora oye. Aro ekku bottoman Lompughat Health Center-an jaga nireditte karone onek hosto bhug gotton, senotte sen hi gurinei sottun gom helang hiling jagat jaga lara jai, se belai aro puron doctor bo resign dine denar karone ikkunu bek Lompughat Saglat aro ade haje bojotti oye adamor bap-bei ma-bonun hosto bhug gotton, senotte hi gurinei jadi madi ekko doctor bebosta gora jai, se belayo dol dol hoda alochona gocchon. Se loge sara Chakma Autonomous District Councilor Tojong bamor bosotti oye adamanir pani loi jinghani torebar ekkan guri upai, sen blasting aro nanakkan daru dinei Tojongan nosto oi jai, senotte sen hi gurinei control gora jai, se udije hoda parjar gora oye. Sej mej bekkunor motamot suninei sejendi hoyekkan hoda gujbo deyon. Sini olode, ek olode jahate jedokkani hosto bhug gotton se hostoani jadi madi songsodon guri para jai, senotte bekkun ekota onei ham gora puribo guri gujbo deyon. Senotte ekko Joint Action Committee doromoro gurinei goton gocchon. Jot dangor mada judo ijebe bajoni gocchon, ortat chairman dangu BP Sundarban Chakma, jibe ekku bottoman Lompughat Zonal YC-r president age. Vice chairman ijebe tinjon bajoni gora oye, ek olode dangu Dhanamoni Tongchangya, Amar Kumar Tongchangya, Jyotish Priya Chakma, ar secretary ijebe bajoni gocchon Dayamoni Tongchangya, ar assistant secretary ijebe bajoni gocchon Inglon Chakma ar Surit Kanti Chakma. Treasurer ijebe bajoni gocchon dangubi Babuna Chakma, jibe bottoman Chakma Ma-bon Jodar Zonal Lompughator president age. Executive member-ot 34 jon bajoni gocchon, jot village councilor murubbi aro YLA, police aro intellectual aro oma oma NGO leaders jogdan agon. Di nomborot gujbo danit Lompughator firille salor pottan hi gurinei jadi madi bana oi, se belai gujbo deyon. Bej bonye jen tin dojor age, sottun durinei banebattei nuo goton gocche Joint Action Committee bo haman adot lobo gurinei hoye. Bek adammegunottun hiju tenga poje contribution maga obo, aro jedokkani ade haje adam age, village council bagineyo tenga poje contribution de puribo gurinei gujbo deyon. Tin nombor olode adamor jahate bap-bei ma-bonun osuk bisuk ole sikitse guri paron, senotte jadi madi gurinei health minister idu ekko memorandum dibakkoi. Dabi guribak jahate ekko medical officer appoint goron. Se loge aro hoyekkani osuk bisuk sikitse guribatte je pojak lage siniyo dabi guribak gurinei hoda gujbo deyon. Ser olode Tojong sora surini bajer agebatte doromoro gurinei hoda gujbo deyon. Je nahi daru dinei generator loi blasting oi maj maron, juni sakke proman pele Belli sorattun durinei Aja sora di nombor thigine doge, siguno ugure doromoro gurinei action lo obo gurinei hoda gujbo deyon. Paj olode jahate hono hugur hamereni osin bedi manujo hiyet abor no hai, senottei hoda gujbo deyon, hono huguror malik nijor hugurun podot ei no didak, ar jar hugur te gome vaccine mari didak. Juni hono hissu karon nei bade podot hugur berade dele, se hugurun committee toppettun ja hissu bebosta guribar age, sokke se bebosta gora obo gurinei hoda gujbo deyon. Iddur honei Changma Times nijor mone gurinei hochpana dinei lok duri tebar o tale hojoli telo. Patturu turu.